Nzianmei, sakhwang swmei viewers guay, sei tuang episode khou hei rav chamlou dat nimei tuang lam hei system thinking tuang lens khou ruina aniu sana bammei, tana bammei kaguay hei aniu swlou kho twmei hei karian cham ni pi zaeng khou ruina system thinking tuang perspective hei tabui cho twmei ta. Sei meic guayna khou kathai chamlou nina mi tuang video clip louna hei share swlou damei tuang e. Sei hei Mother's Day, Mother's Day tingmik the kum dina pui swmei guay ta ni, meic gaymei pui guay ta Happy Mother's Day greetings tei ti e. Nangniw pui gaymei naimei zaeng khou ruina mi kandih hei a better place to live in, lungc gaypui bam ti swloumei hei nangniw ruina pui gaymei swloumei paan rui e twmei tei pui gaymei guay ta ni neilamei greetings tei kum tina sa dawlou ni pi tuang e. System thinking tw bammei hei tabui cho twna sa tiki, thay gay khang aniu system hei tabui cho twmei tei zauc khou sa thei, Mahindra kai tuang gari kasiamh ha. Mi Mahindra kai hei gari kasiamh patmei hei Bolero the khat hei. Mahindra kai rui kasiamh patmei ha. Na kakai rui kasiamh patmei khou ta gari hei system makhat swna kasiamh pat tuang the. Kana mei system makhat swna kasiamh patmei khou hei brake nai, mazai khou kapanmei tuang tei, zat biat kapanmei tuang tei ruina accelerator twna kau the, bai biat kapanmei tuang tei ruina clutch na kau the. Accelerator nimei ruina gari speed hei pakran thau the, brake ruina gari ding khang the, khou ruina clutch ruina gear tei shift sw khang the. Namei kumna kasiamhloumei hei, mei Mahindra kai ruina kasiamhloumei Bolero hei, mi tuang system hei Bolero thowmei guay ruina mi tuang system tei follow sw khang the. Kumna lang khou gari kham ni e sa thei brake tei kapan khang the. Khou ruina gari pakran ni e tw thei accelerator tei ni khang the. Ruina gear shift sw ni tei tu clutch tei nina sw khang the. Kumna Mahindra kai rui kasiamhloumei ta tei follow sw makna, Bolero thowmei tu kham ni tei tu accelerator tei ni rap tei ding khang the ne twna agi bam tina or nang rui ai rui sa bam tina nuh dan tu hamh the. Kazaeng thu Mahindra kai rui kasiamh patmei system hei accelerator tei gari pakran khang di the, brake tei gari ding khang di the, khou ruina clutch tei shift sw khang the, gear shift sw khang the. Mi kumna Ravguangc rui mi kandih mi tuang universe kasiamhloupui ganv khou hei Ravguangc tuang system ni tinailou e na. Mi hei aniu rui thay tanna thaylou khang kage naimei puat the. Kana mi rav ningmei guay ruina Ravguangc rui kasiamhlou tuang thena ning the, rav ning makmei aniu pang khou ni nai. Kumna secular swmei tuang perspective khou ruina kaniw ruina nature, law of nature ta ni sa the. Kalulung tuang kariak ni. Kumna aniu rav ningmei khang ruina mi hei Ravguangc rui kasiamhloumei tuang system the. Thay gay khang sa pi ganv khou, tau hei ganv khat ruina aniu ta thuanc ku the twna kaipat ti pi ganv khou neihla bammei ha. Mi hei by default rav rui kasiamhloumei system khou nai ramei puat di ti hei. Kumna kaning khatna khou ganv khat rui kaipat ti ramei khou tu neihlau sa rap twna neihla rap tuang hamh mak khe na. Kaipat ti rap, thuanc ku rap ti neihla rap twmei hei mi tei by default Ravguangc rui kasiamhloumei tuang rammei tei law of nature tuang system di the ta. Mi kum rap rapna aniu ruina mi tuang system khou, mi tuang perspective khou zauc gut pi ganv khou hei corruption sw rap tw pi ganv khou gay mak ge twmei hei ni mi katuang system khou tei nai tangmei puat di the ta. Kumna aniu ruina asi kum kahowtu bam si nuh di ne, syan howtuna lungc gay bam tei ni kaimei ne, kai tanamei di the ne twna sa bam tei na nuh dan tuang hamh the. Kazaeng thu corruption sw rap pi ganv khou mi tuang consequence kaguay tei aniu face swna lungc tuang the ta aniu kandih khou. Kazaeng thu system hei interconnected sw e. Kumna katuang consequence nai e, system thinking perspective khou zauc pi ganv khou. Aniu rui sa bammei, aniu rui taanv bammei di hei systematically katuang action twn tei katuang reaction, katuang effect, katuang consequence hei systematically nai rap tuang the. Nang ram khat sa rap, taanv rap twmei twn tei katuang consequence hei mathang, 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 mathang kum nai ta rap tw tuang di the na. Hei zaeng khou ruina corruption nang swlou rap twmei khou tari thauna, mathang mathang mathangmei tuang gay makmei consequence tei aniu face sw bam tuang the. Nang rui ganv khat ta zianmei taanv talou rap twmei tini, mei zianmei taanv taloumei tuang effect katuang consequence tei mathang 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 kum systematically ta rap tuang the. Mi hei Ravguangc rui kasiamhlou tang kamei tuang nature khou ti nai tang thina si. Kumna kaluan khai khou example khang sa da bi ganv khou siang twna sa bammei, nuan twna sa bammei hei ni system thinking tuang perspective khou rui zauc gut bi ganv khou hei, ganv khat puipu ruina, lang khou kana ganv khat zauc zang ba turut ruina ruan ngou rap bi ganv khou, kapui kapu kamik dui kailou rap twmei tei mei tei siang de the ta, nuan rap de the ta, system thinking tuang perspective khou rui zauc gut bi ganv khou, kazaeng thu kapui kapu lungning ti nungailou makmei twmei ta, mei tei kana khang gay mak ge twmei tei zauc zangmei tuang gay makmei consequence tei kumna ariu rap puni tuang di the ta. Kumtina sei hei, aniu tuang society tuang ram lam khou, payment of ecosystem services lam khou, church tuang administration luan khou, khou ruina aniu tuang politics tuang luan khou, aniu kathai kariangna sana bammei guay hei system thinking perspective khou ruina zauc di khou tu tuang the ai sa ningmei tu. Kumna nang rana rui samei, ai rui samei, nang rui samei, ganv khat rui samei twmei ha makmei, nang rui sana bammei, nang rui taanna bammei taanv, nang rui sana bammei lat khou tei katuang consequence nai tang the, katuang effect nai tang the. Nang ruina ganv khat ta thuanc kuna sai tu thei mi tuang thuanc kuloumei tuang gaymei tei kumna karan swna katuang effect tei nai ta kani tuang the, kageng ta kani di thina. Nang rui salalou rapmei tei mei tei kageng ta kani di the ta, consequence nai ta kani de. Nang rui taanlalou rap twmei tei ai tei kageng ta kani di the, katuang consequence nai ta kan thena. Kumtina sei aniu tuang society khou aniu rui face sw bammei lulung guay hei, aniu rui salaloumei talaloumei guay tuang echo mei tuang kagengmei tei aniu ariuna lung bam tuang di taw swmei aniu thailou khang kage nai tu tuang e. Kumna mi kazaeng thu aniu rui taanlan salaloumei twn tei systematically society khou, kalung khou tei consequence tei kumna mathang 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 kageng gut bam tuang thina si. Hei zaeng khou ruina, ganv khat rui sana, meipu rui sana, meiang rui sana, meipui rui sana, twmei ha makmei, aniu kakhanna bammei guay, sana bammei, taanna bammei guay hei system thinking tuang perspective khou rui zauclou ra khou hei tei, kazaeng thu ai sa tini sa ti mak ni, nang sa tini sa ti mak ni, aniu tuang action twn tei katuang consequence nai thina, either gaymei ni simei ni. Kumtina nature tuang ramei tei ravdam tuang society lungmei luan khou zauc gut pi ganv khou hei kanei nai, aniu rui saloumei taloumei twn tei, akhat rui gayna suaihiam laa tow pi luan, khat ruina chaluan cha makna sw katuak pi luan, aniu rui saloumei lat khou tei, aniu rui taloumei taanv khou tei, hei zaeng khou ruina nang sa chum taanc chumhmei thei, ai sa chum taanc chumhmei tu thei, mi tuang consequence, mi tuang effect tei gaymei society khang nai bam du kani di the. Tiki nang rui salatlou, ai rui salatlou, nang rui salatlou, nang rui taanlalou e tu thei, mi tuang gay makmei tei systematically aniu tuang society khou kagengna katuang consequence tei nai bam du puni. Mei zaeng khou tu ruina asei aniu tuang Ruangmei society khou, Zeliangrongmei society khou, Nagamei society khou, Manipur tuang society khou chwncham latcham thay mak bammei, suri swna bammei, khou ruina daic thau saengc thau ngam makna bammei, lairik laisu chammei khou fail swna bammei, chaeng pum gay makna bammei, mi tuang consequence kaguay, mi tuang impact kaguay hei aniu rui salan taanlalou tipui zaeng the twmei tei system thinking tuang perspective khou ruina analyze sw thau da ra khou, khou ruina aniu hubia tu ni zauc kahi gu da ra khou kumlana, hei, sa bamna kana mak ding e, aniu rui salalou rap twmei tu consequence phang khangna ding ki, aniu rui taanlalou rap ding di tu gay makmei consequence di phang khangna ding ki, phangna mei guayna kum ryanrana nungai makna lung bammei khang suang tu, aniu ni meic rammei saengc thau daic thaumei kandih kumna gayna chuzaenghna, chwncham latchamna, saengc thau daic thauna lung baan thayna nungaina lungmei kandih khou kasiamh khou sa ding di tu system thinking perspective khou zauc laki, aniu kamei rui sa e, mei rui sa e, kamei ti chumh e, mei ti lan e twmei ha makmei system thinking perspective khou rui zauc laki, kana mak ge, nang ai rui taanv rap sa rap twmei tei chumh e tu thei katuang suaihiam phang pan the. Nang rui sa bammei taanv bammei tei lan rap pui nai consequence phangna lungh khang de twmei tuang thannamei tei thaylouna aniu hei sa thei ta ni tu thei, aniu kandih kasiamhmei luan khou hei, ganv khat ganv khat ta ni personal swna kai pw lak e. Sa bammei taanv bammei kaguay hei system thinking tuang lens khou rui zauc ding di tu chumh ding e, ramh mak ge ti lan ding e twmei biak khou tei katuang rational logic reason khou ti zauna aniu kandih hei kasiamh thau rui khou twmei hei asei meic guayna khou kariatlouna luaimei sw kan the. Mei tang thung episode khou hei forest hei tukumna develop sw nang twmei lam khou ai share sw dat khang chamdanv bam e. Meic guayna zauclouna zangkuamlou bammei khang ta thuanc ku the.